Byen bonjou tout moun. Jòdi-la, an ka montré zòt plizyè mannyè pou zòt pé sa di lè yo vwè on moun ka kité kaz a-y pou ay rété adan on dòt koté, ay viv adan on dòt kaz. Alòs, nou ka koumansé èvè chayé. Chayé vlé di ay adan on dòt koté, oubyen mété kaz-la adan on dòt koté. Kontèl, apré davwa kaz a-y brilé, i chayé. An ka ba zòt on dézyèm vèb, déchayé. Déchayé vlé di lè ou vwè ou ka kité kaz a-w pou ay rété adan on dòt kaz. Kontèl, davwa an pa vlé rété adan on blòk kaz ankò, an ka déchayé. Dènyé vèb-la oubyen lèspresyon an ka ba zòt, sé pran kaz. Pran kaz épi chayé a pa menm biten-la. Davwa pran kaz, sé lè on moun ki pòtòkò jen ni kaz ka kité kaz a fanmi a-y pou ay viv adan on kaz ki ta-y, i ka achté on kaz ba-y oubyen fanmi a-y ka achté on kaz ba-y. É sé konsa nou sa di pran kaz.